Herdîsa xo ça kinena? Herdîsa mi nê, çênika mi hurîna. Çênika mi, çênika mi. Ti ger veto to. Çi? Aspijinê. Te bitirîya. Nê, kirite, kirite, çenkê xo kirite, mi va ke belkî ger veto. Ma çi, porê to de ki aspij estê? Aspij estê. Ma çi? Her keşe ma vesi, nîyado, nîyado, nîyado. Oo, her roj jü kişeme. Her roj jü kişeme. Nîyadoxê ma delal, şima bizanê, wullayî her roj jü aspijê porê Çîdemî kişeme wullayî. Heq teyvo, raştî ki aspijê mi çinê. Ha. Na va ke. Ti bername. Zerrê mi keno weş. Ha, Allah to de bik birayê mi. Hadi, hadi, bername kapat ki. Roza newîye de xêrîye wazeme sima rê. Înşallah sima weşîye de rê, ma ewro ameyîme kot. Ti vaze. Qida. Mi va bername kapan ki, ti va ki bername kera. Ê, heşê mi sera nîyo, wullayî mi şey. Ez qe, qe hayrê xo nîya wullayî. Mi xeletneno ha. Mi xeletneno ki ez kapat kerî ha. Er vaze, vaze. Kotir mi vaze. Nîyadoxê ma delal, ewro onca kişta Diyarbekir de, dewanê Diyarbekir de hetê Xanî der îme. Nîyo? De hadi, başla. Rîk ma Zaza w. He. Ma pêrê şima Zaza w. Pêrê ma Zaza w. Koka şima Zaza w. Kokê ma Zaza w. Şikir ki Zaza w. Bütün akraban xo rê selam ken tira. Lew dun pa bütün akraban. Aha ma lew ki na pa, lew piranîme. Nîya bike, nîya bike. Aha. Yeka vitin bin zindanê yek şandine. Dawya dinê lê lê dayê, lê lê dayê, ew derdên min dawînayê. Ez kevokim vay vay, kevoka şinim vay vay, li ser bana bin bana. Ez dixwînim vay vay. Ez aşiqê lê lê çavê şinim vay vay. Şkerba tera lê lê harû. Tamam. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Bi weş. Spas okum. Ha. Ya jnîye ser mi rîyê mi kerd qapan. Wa ama wisa ra hadi şêrme lewe. محمد رسول الله. Tamam. Çi xo. Hediye çi ye yani? Pisek tine. Biz tiştekî dikim. Tendir qediye, waye. Ê wala qediya. Çira qedena? Ti nêva ke Çîdem î nika yenê. Bîya. Ala bê. Bê, bê tika, bê tika, bê tika. Ala, ala. Çîdem. Heya, Çîdem a. Bê. Bê dayê, bê. A qisey nêkena. Bê tika, bê tika, bê tika. Ti xeyr amê. Xeyr mendî be. Se kena dayê? Baş a. Şima se kenî? Weş î? Weşîya to, ez lew nan to dest ra. Allah razı olsun. Ya jnîye vake ke çite sarê xo sane. Êyo vana wa porê to tever a nêbo. Bîyo weş? Îyî. Şikîyo ra mi? Nexmel baş xosta. Ti kam a? Namê to xêr? Namê mi Qîmet. Qîmet a, çima ser, sarî ser. Sarî çim weş. Tendir qedena? Ha, tendir virasa, tendir qedena, mîr kî qedîyo. Nika bena cêla, bena keyê xo. Ey, ma ha şima vecine. Onca mîr alawita ha. Mîr bi alawita bîya. Jixwe ber de bêje, hevîr kiriye, hevîr qediye, no. Mîr kerdo, na poycena, pale estî. Ha. Zevna çi esta? Emele estî. Emele jî esta. Ma bon virazdenî ve qewet çinîko. Allah xêr kero sima rê. Çand qat virazenîne, ya jnî Qîmet? Di, di. Di qat virazenê. Qatê jûyîne de kam nîseno ro, qatê bîne de kam nîseno ro? Ma extîyar î. Sima extîyar nîsenê ro. Lajê mi di hebî, hîrê hebî. Lajê mi hîrê hebî, heme hîrê zî îdareyê nêbeno. Allah ci rê sitar bo dayê. Pîyêr zî çin. Çira? Pîyêr şîyo rehmet. Şî rehmet. Allah rehmeta xo ci kero. Allah razî bo. Qelb. Qelb ra şîya. Ê. Key şî apê mi? La wala. Çand serra raver? Bi vîst ser. Vîst ser. Wê. Ha. Çi? Hanê. Heya, heya. Anîya xo biçarne dadayê. Anîya kamera fîlmê ma vezeno ha. Ala nîyade ha, hey to bat ra ameya. Na qap kam kerda, qapa nêverdan ya kerî ha. Tamam, ha, kapat kir, ha, kapat ana kir. Tamam, tamam. Tamam dayê. Ha. Çi, senê yardim bikerîme dayê? Îdareyê ma nêbeno. Ma vengê xo berz ke. Destê ver a ma çîyê nîna, vengê xo berz ke. Vaze ke ma rê yardim bikerê. Ê, vengê xo berz ke. Îdareyê ma nêbeno. Çi wazena? La îdare çina wazen, tahran wazen. Dewijî çi wazenê? Dewijî heme çî wazenê. De îdare feqîr, nameke, nameke. Feqîrî estî, hîtîmî estî, normalî estî. Ha. Nacnî Qîmete vana ke yê ke feqîr yê yîne rê ordim bikere dewlete. Ma hukmat yardim bikere ya. Ê. Tamam. Çima ser, sarî ser daye. Allah razî bo. Ez endî to ra xatirê xo wazen. Mi rê çîyê vana. To rê oxir bo, Allah rehetey bido. Lew nan to dest ra. Ez Allah şima hifz ko, ma zî hifz ko. Amîn. De bide dest, lew destê to ra nî. Gul ra dira kon. Ser zerya xo de însan kon. Ti mi sodir vende tîcê go. Ti mi sondî roştîya mi bo. Porê to gil ra dira kon. Serê zerya xo de însan. Nêdo xumê delal, program ma berdewam keno, kot derime, onca suka Diyarbekir de, hetê Xanî derime, nafa ma vajime kamcî dew derime, namê dewî kî muxtar ma rê vajo. Kurmancî Qediştê. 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 He. Tirkî Qirimkî. Peki ma to nas bikerime, xo bide naskerdene. Namê mi Ekrem o. Ekrem. Ekrem, muxtarê dew o. Muxtarê dew a? Ena dew muxtarê Qedişt o. Çand ser o muxtar a? Bi çar ser. Çar ser? Çar ser. Çar ser, en dune. Yanî, he, en dune. Ye, newe o yanî, ne? He. Peki, keko Ekrem, ma vajime, muxtarînê çîyo de senîn o? Yanî, weşê to şono ma vajime xizmete, arda dewe? Ya wellahî muxtarî yanî wexta xizmet bêro se, ya muxtarînê çalışma bibû se weş o. He. Ama îmkanê ma binê qisitlî. Ma zaf kapyon zî çalmîş kenî. He. Semedê xizmet, semedê miletê xo. Ma warzeno ki ma çîk viraz. Ma gerek ki tu göz açık biti, yanî to dest der o yanî. Ala zono yanî, kapik mi nêdo tiro çin. Ez baya şino yanî. Ma girişkenê zî. Zonê ma zî esto. Ma eşkenê xeberî bidin. Yanî ma heta ma ra ome ma teqsîr nêkerd. Allah şeref de var kero. Eksik meksik ma bî ma viroşt. Sadece şu an dew ma kanalizasyon eksikliği esto. Altyapı için yani. Altyapı için. Yanî dewlet ra ma talep kên. Ma talep kerdu zaten. Ma talep kerdu, ma bayne la ma warzen ku virazî. İnşallah xeyrî ser nezî de eno virazî eno. İnşallah, inşallah. Saye şima ra zî ku pilon ma yönetmişî bîno ken. Peki dewda şima de ma vajime sağlık ocağı, mektep. Sağlık ocağı estî, yalnız mektep zî estî. He. Sağlık ocağı eleman çin. Bîna, sadece bîna est. Bîna est, yanî. Bîna est, bi çend ser, ne, bi çend ser, poncî ser falan virazîyo, ama eleman nêyomo. Herhangi sağlık memurî çik nêdo ma. Çend ray mi talep ke kaymakamlığı, sağlık müdürlüğü. Se vanê no derheq de yanî? Ya en son va en aile hekimi vecîyay, va hê dewon sağlık ocağı va nêdon elemano. En son ena wa mar va. Ama zafê cawan ma unîya estê. Yanî yew sağlık personelî biba zaf rind. Ama şikir şima, tabî ma nêzdî, ma nêzdî, doğru, ma nêzdî. Çî de tengasî, neweşî bibo yanî, onca şima resnenê ci yanî. Ma zaten ma pê îmkanê xo mecbur ma ku biraz zehmetê gîta çinê bî. Peki nufusî dew de çiqar o? Nufusê ma pêra mezra yo 1600 küsur a. Maşallah, maşallah. Allah zêde kero. 1600 falan. Xanê çiqarî? Merkezê dew 125 xane. 125 xane. Şeş heb zî mezrayê ma yê. Şeş tenêk mezrayê. Mesajê mi eno, ma warzeno ki dewon ma ra xizmet bêr. Başbakan, cumhurbaşkanı, milletvekili ma ser bewnî. Devlet en melmeket ma gerî men. Devlet ra xizmet wazenê. Melmeket ma zaf gerî men. Ma zî sey şar binê ma serey ma zî hawa kewte. Çiman ser. Ez zaf zaf teşekkür ken. Ez teşekkür ken. Çiman weşî de, rind bo. Hedo ma hê delalî, ameyme dewunê Diyarbekir derîme, Diyarbekir ser ameyme. Motor tika vineto, milet ki uza der o, qaytê çinay kerê, şêrme lewe, yîne ra pers bikerîme. Xêr o bira? Ha. Xêr a? Xêr a. He, patos ra yenî sima. He. Ma ve xêr de. Ma ve xêr biraye. Way! Nîyajlî, tu çira uza vineta? Seqeta nêşkena pay ra vindera. Çira? Ma seqeta çitur ame lê patoş? Mecburî çew çinê bî ma se. Mecburî ame ya. Tika ma. Nomê mi zî Mehmed o. Ti jî Mehmed a? Ê. Maşallah. Ê. Ha. Ma şîm patos kerd. Ha. Îcar ma cay girot, ma simer girot, ma ben keya. Benê keyê sima. Cewîyê kam bî? Cewê ma. Cewê to bî? Ê, cewê. No çikê tîyo bira Mehmed? Î zî dayzayê min o. Dezayê to yo. Ê, ê. Ê rind. Apo, namê dewe çik a? Namê dewa sima çik a? Dew ma Qedişt a. Dew Qedişt a. Qedişt a. Tirkî de se vanê? Qirimkî. Qirim. Çira vatê Qirim? Ya Qirim, yanî pir navekê berê ye, yanî ji qirbûne giş weka mewtê lê ketiye ke ji no de ew bîye, ji ber wî dibê Qirim köyü. Çitur qir bîyo? Ya sawaş kî çêbîye, mewt lê ketiye. Yana va hinkî mezelê me hene, dibê mezelê mewtiyan. Yanî ji vira belkî 1000 sal berê zî ye. Wextê Îran, ewko Îranê sawaşî ye, Rûsya sawaşî ye. 1000 ser ra raver tika dewe qirim kerdê, darîyo we, onca dewe newe de virasto, newe de virasto. Hata na çax, nika înşallah sukutîya çîyê çin o. Nê. Nika êndî qirim mirim çin a? Nê, nê. Anka şik çin. Allay medero, çîyo henen medero. Bira Mehmed. Zewna sima çi karit esmer? Cew rind ameyvê? Baş, normal, baş, normal. Allah'a çok şükür, baş. Ê rind. Çiqa cew met sima? 20, 20. 20 welçek ome. 20 welçek ame. Ma êga to qiskek bî? Ya êga min 4-5 dolim bî. 4-5. Genim jî esto bira Mehmed? Genim esto. Hema ma ay bîçer ken. Wextê ci hona nîyamo ez vajî. He, wextê. Çi wext genim sima çînenê? Anka de. Patos? Vayî patos ne bîçer, yanî bîçerê mazen, ma bîçerê mazen ken. Esmer rind o ti vana? Hema bawlî nîya de, ona normal o de. Hona bîlnîyo. De haydi sima weş û war ve, bimanê weşîye de. Oxirê xêr bo, bereketli bo. Allah razî bo. Teşekkür ederim. Sima jî weş be. Sarê û çima ser. Dayê. Ama heq mazot xo, gubreyê xo nêbeceno. Mazot gubre, mazot gubre. Mazot gubre vao. Vay, hak nêbeceno, mazot, mesref xo nêbeceno. Mesref xo nêbeceno. Ne? Allah şima de ordim bikero bira. Allah. Dayê, oxirê xêr bo. Xalo Amed, dew de ma vajîme zaman, durum, wext se derbaz beno? Wela zaman sıkıntı bên ke normal bên çî. Normal o? Normal, he. Hiç çî. Ma vajîme, mintiqa şima zaf germ a. Îtya germ o tabii. Se sitare kenê şima tîya? Îdara boston o. He. Ondan sonra ma çipçî, xalê, çi soğan, zebze mebze, ma tede ma uğraşmış ben, çi boston o, ma soğan. Ma to na dem de qey roniştîya, qey key der a? Dew de ma, baw kalê ma tîya roniştî, ma mecbur tîya roniştî. He. Ona nî? Vana ez kal a, ez coka şena ro. Ama ti kalîya to hona genc a. Eyre ra peynî gura ma, yanî ma tîyanî bisu ma ser ser a şî. Ceyka ta ma nî şî yew ma gura. Peki gedenî to estê? Gedenî to estê? Yew lac a. Yew lac o. 65 serr emrê min a. Ama yew lac a zî a, serr û di aşma. Şeş ponc tenê keyneyê nîyo? Ina îkincî evlîlîx. Yew di keyney benîn ay zewjna, hîrê keyney yew lac. He, ti di dolim zewecîya. Çira? Semed çira ra? Lac çinî bi ayna. He? Lac çinî bi. He, lac çinî bi. Ganê to weş bi ma vajî. Daha weş bi. Allah gedênanê neweya ma vajîme bidero to, nesîbê to kero ma vajîme. Peki Xalo Amed, ma ez wazen pers bikerî, dewda şima, tarîxê dewda şima ser malumatê to esto? Yanî na dew de ma vajîme çi waxt bîya şên, miletê şima kotî ra amo tîya na dewê şên kerda? Enê dewê ma yanî çêk ma zonî, kalikora ma şewit ma çî kerd, zaf keyena. Zaf kana? Zaf keyena yanî. Dünya tarîxinden, ilk kuruşundan herhalde en iyi, yanî ay tarîxinden, tarîxê verên de enê dewê ma çî bîya. Esta yanî. Yanî mezelê ma tede estê 500 sal, 600 sal, ser nuştey, pêr axa, pêr çî tede ona pêr tarîxlî yanî. Dewê ma zaf keyena. Peki demanê vera yanî çîyo de tarîx ma vajîme taya çîyê mendo? Yanî mesela ma vajîme kerê yan zî camîye yan zî çîyê menda? Şey olarak mı? Camîya ma esta. Camî esta, ino? Camîya esta. Ben ay qava çînû eser o yanî. Tarîhî eser o yanî. Tarîh, zaf tarîh kana eser, yanî. Zaf zaf, yanî yew yazî teber esta, ay zî her kes nêşken. Komî vunê 600 serr, komî sonê 700 serr, komî sonê ona, yanî teber û camî zî qaşî da tarîx. Peki devlet ra ma vajîme vazîfedar ama daha çî nêkerd, yanî na... Onarim diye falan hiç çîk nêkerda. Yew rayî qaymeqam çend sal verê o çî omay, ez muxtar, eynî ez uca bi o muxtar. Ma va ma tawanê ma çî bik. Sawaq bik falan. Sawaq bik. Qaymeqam va aman aman va şeyinizi kaybedeceksiniz. Özelliğini va bu eserdir. Vake yanî tarîxî eser gereke mexerepîyo yanî. Va ma va çî mekin. Çî mekin. Çîyo de raşt vato yanî. Çîyo de raşt vato. Peki Xal Amed, tîya ra ma vajîme mesajê to esto eke ma seyr kenê? Dugel de, welat de, sukanê pîlan de, zazayanê ma rê, şarê ma rê çîyê vana? Ne, wela mi çî nêkerdî. Çîyê nêvana? Allah şerefê to war kero. Ez kî îndî xatir wazena. Ez kena ki şorî îndî. Ê, çimû ser. Apo delal. Se kena? La seko. Çî nêkena? Çîk nêkenî ma, se kenî, o çend roj tê nêweş o. Nêweş a? Ha. Allah şîfe bidero to. Eyvallah, Allah razî. Çik de mi çine mi çi? Yo gede, yo gede mi şu esker, yo uza xebetîyen. Şîyo esker gede to. Allah ci rê sitar bo, xêr weşîye bêro. Eyvallah, Allah razî. Esker ya biqedeno bêro. Allah to ra razî. Kot eskerîye keno apo? Aa, neydi o? Kamcî sûk de? Bilecik, Bilecik de ney? Bilecik de keno. Bilecik de. Bir aşmo ponc roj şî. Meberve, meberve. Bir aşmo ponc roj şî. Asmê o hona. Newe şîyo, teze şîyo, he apo? Newe şî. Xêr weşîye bêro. Eyvallah. Berîya dey kerda ez vajî. Allah to ra razî bo. Apo? Van berîya lazê ho kerda ez vajî. Bes ha? Kotera to vîr? He, tabî kot vîr. Ya. Ha. Nika wo bîn se keno? Lazê to bîn? Ha, şu xebat. Şu senê xebato? Çi keno? Tuncelî xo xebetîyen. Tuncelî? He. Tuncelî merkez der o, an jî qeza Tuncelîye der o? Merkez de, evun merkez xebetîyen. Se keno? Qalibçî. Qalibçî. Qalibçî yo? Ha. Ez kî Tuncelîye ra wo apo. Ti Tuncelîye ra? Allah razî to ra. Ez hona Tuncelîye ra amune. Ti zerrê Tuncelîye. Ti merkez ra? Ha. Ti merkez ra? Merkez ra wa ya. Ti lazê to rê Tuncelîye rê selam vajîme. Lazê xo rê selam biruşne. Selam. Namê ci çik bi? Bayram. Bayram, Bayram. Bayram. Ti welatê mi der a Bayram, xêr ama welatê ma. Hen vajîme. Hen nîyo apo? No kam o? Ha. No dergusîyê kam o? En dergusîye yo. Ay yo. Dergusîye yo? Aha, Bayram. Lazek o, çêneka? Lazek o. Lazek o, Bayram. Lazê xo bivêne ha. Nîyade, amune lê lazê to. Namê ci çi yo? Serkan. Nîyajnîye kotî ya, xanima to kotî ya? Ha. Rind a? Keye der a? Ha, keye der a. Qalê xanime nêkeno. Çira? Çok kalabalık. He? Qalê xanimi bike, varsa. Çira nêkena? Nêkena. Ma xanim emegdar ê. Tabî. E, nîyo apo Hüsnü? Ha. Ona, ona. He. Apo, ez êndî son. Eger Bayram, ana ke raşt gedî veynen? Kam? Eger tu gedî veynen, Bayram Tuncelî nî veynen. Tuncelî de o vîneno. Ha, nê. Nê, nê, nê. Kek da aler veynen. He? Kek da televîzyon veynen. Tabî ki, tabî ki. Nika o gedê xo vîneno. Ma Tuncelîye de şêr kenê, Almanya de şêr kenê, Fransa de şêr kenê. Heme ca de şêr kenê program, apo. Heme ca de vînenê sima. Meterse, meterse. Aptal terseno, vano ke îşte gedê xo vîneno, nêvîneno. Vîneno, meterse. Tamam, ez êndî to ra xatir wazen, apo. Hadi oxir bo. Qaytê xo ke. Eyvallah. Serkan, xatirê to. Eyvallah. Hadi. Hadi oğlum. Biman weşîye de. Xalo Hecî, ebi kerema xo şikîna xo bide naskerdene, nîyadê xo ma to nas bikerê. Şima TRT 6 id xebetînî, şima çima ser omey. Ma şima teşekkür kenî. Weş bê. Allah razî bo. Ma Dîyarbek hêni. Çuxurköy ra. Çuxurköy. Yanî nêrî bi Elo ra yê. Yanî ziwanê ma de, Zazakî de vano? Ma Zazakî, ma tarîk, pîrîk ma Zaza o. He. Ma pêrê şima Zaza o. Pêrê ma Zaza o. Koka şima Zaza wa. Kokê ma Zaza o. Şikir ke Zaza yê. He, wela bak, wela ma pêrê ma Zaza o. Ma kora şin ma Zaza, ma esil xo zî vîn nêkê. Allah şerefî şima var kero. Ke esil xo vîn kên. Allah şima star kero, he. Ke esil xo şin vînî. Însan gerek esil xo vîn mekero. He, ma tîya ra pîrîk ma Zaza o. Esas ma vajîme xusûsî kulturê Zazaya çiç o? Yanî yaşamê Zazaya senîn o tîya? Yaşamê Zazayo senîn o tîya? Yaşamê Zazayo to ra aseno. Yaşamê Zazayo, rarî ma çinyo. Doğru dürüst rarî ma çinyo. Owê ma çinîka. Ma her kes xo rî sontaj do piro, qas quwet xo ra ma her kes xo rî ow veta. Yew, yanî yew yaşam ma, ma pê rehet nî. Yew yaşam ma. Pêr zehmet o yanî. Ha, pêr zehmet. Hep zehmet o yanî. Wela pêr zehmet. Qe rehetî çin o? Hepî ma zî rarî ma esto, rind nû, doğru dürüst çew nêno. Kuçey ma pêr çamurin î, axintîyay, affedersin, hemama memama top rî erdî di manena. Dewarî ma weno, ma pêr tira yanî rehetsiz î, ma pêr nêweş î. Ma pekî şima, ma vajîme dewijan, seba xo rê yanî şima çi kerd yanî? Ma destê şima ra çi nîno, çi nîno yanî? Destê ma ra aye keno, mesela milet xo rî pê îmkanon xo, xo rî sontaj day piro. O xo rî Demek ki destê şima de çîyê esto yanî, însan biwazo. He, yanî ma pê deston xo xo rî mesela sontaj kenay, qas xo bostono rononî. Ma diyarê dewra şima de yanî bostan xeylê zaf ê yanî. Est, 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 hema benî. Pekî şima bostanê karenê tîya ra, dan arê, benê roşenê? Nê, nê, ha, rotiş çin o. Ha. Zor ê hînî yo? Qas ki, qas îhtiyacê xo. Îhtiyacê xo rê yanî. Her kes îhtiyacê xo rî. Çi ramenê mesela, ma vajîme? Firingo romenî, xeyaro romenî, pîyonz romenî, îsot romenî, balcono romenî. Xalo Hecî, tîya ra mesajê to esto ê ke ma sêr kenî? Ya, tîya ra mesajê mi esto, tîya ra mesajê mi, Dîyarbekir de eqreba ma esta, Adina de esta, kura bena wa bibo. Bütünî Musluman ummetê Muhammedî selam keno. TRT 6 selam keno. Şima çimo ser omey. Şima rî zî teşekkür keno. Şima zî weşî bî. Allahu Teala ummetê Muhammed Mustafa rî selametê xeyr bid, ma her kesî rî bido. Şima çimanî ma ser. Star kero, ez xatir wazen. Biman weşîye de. Tamam, qedîya. Ha. Buyu, buyu, buyu lo. Ha, peki xoya ke. Buyu. Çıkar elini ağzını, eşek seni, al. Ve, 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 ve. Bigin lazım, bigin lazım, bigin lazım. Erol, Erol, Erol. Ne verme? Ne verme? Bigire, bigire, bigire. Ne, ne? Yunus, o uza de biber bo. De ma şêrîme, uza de tendir kenê, şêrîme nan pojîme. Ez bêrî. Aha, nîya jê verva mi ama, de şêrîme. Mi va ke tendir kenê, bêrîme lêyê sima, selamê Allah jüvîn dîme. Aleyküm selam. Bereketli bo. Allah razî bi, ti xeyr ûmeya. Bereketli bo. Xeyr ûmeya. Allah razî bi, xeyr ûmeya. Sima rê jî ma ve xeyr dî, roza xeyr wazen sima rê. Weşî, sima têde rindî yê? Baş, baş, baş. Baş o sima. Wa, ti kam a? Nomeyê mi Refîqa ya. Refîqa ya. Ha. Çima ser, sarî ser. Bereketli bo. Allah razî bi. Onca sima rê tendurê kamî yo, wa? Tendurê min ê. Tendurê tu yo. Ê. Xeylê nan poto sima. E, ma no. Çiqa îdare keno? Çiqa şino sima rê? E, no. Çar roj îdare keno. Di roj ma rê îdare keno. Ma di roj ra tepîya ti onca tendur kena. Ma zaf pojê. E, ma zaf pojê, ma don tuz. Danê mi jî. E. Mi honde ke non werdo, mi honde ke çî werdo, endî nîyadoxê ma mi rê heredînê. Vanê ke Çiğdem, senik buye, senik buye, senik buye. Ez se bikerî? Allah to ra razî be. Allah sima ra jî razî bo. Lajê mi yo ha Îstanbul de. Îstanbul der o. Ha. Nika Îstanbul de. Der zaf zaf selam ken. Qusrê bide nîyamede. Vinde. Nê gedeyê? Gedeyê. Gedên vana hes xo. Taê nîya sessiz, bêveng, bêvaz, aqillî. En vajî ke sima fam bikerê yaw. Ha. Yew lajê mi ha Îstanbul de, nomeyê Mustafa, ez zaf zaf der selam kena. Mustafa, to rê selam. Yew eza pey berdê Umur, ez zaf selam ken. O kotî yo, o kotî yo? Eza pey berdê. Yew eza esker do, Ahmet. Ahmet kotî eskerîye der o? E, esker do. Kotî eskerîye keno? Ha, konca esker do, Husey. Bilecik, Bilecik rê selam vame. Ha. Kam? Birayê mi nika îşto, Mehme, nika Tuncelî do, Mehme. Tuncelîye rê ma ewro honde dest ko selam rusneme, selam rusneme, ha. Bütün akraban xo ra selam ken, tira lew dun pa, bütün akraban xo. Aha, ma lew kî na pa, lew piranîme. Nîya bike, nîya bike. Aha. Ha. Yo laj ma esker de. Tu kot ra vejîya wa? Ez de. Ha, bina, ez veyvê min a. Bitka, bitka, bitka. Veyvê min a. Esker de, ha, Bilecik de. Bilecik der o. Ha. Aha. Bilecik rê selam. Bilecik Cengiz o. Selam, Cengiz. Cengiz. Ha. Selam. Ha. Qedî. Ha. Selam tu qedî. Ha, yo selam. Ha. Tu se kena? Çira yardım nêkena? Ez la yo apojê, hin sak. Ti bese nêkena pojî? Ena ez veyvê min a. Ha. Veyva tu ya? Ha, ena ez keynê min a. A jî keyna tu ya. Xasêka, xasêka. Ti jî bol zaf xasêka. Allah sima rê sitar bo, way. Allah razî bo, Allah razî bo. Allah, ti bê na het, ti bê na het. Ti mêrdê xo rusno Tuncelîye, ti çira nêşîya? Vinde, vinde, vinde. Ti çira nêşîya? Ela ay tu kê min o? Kê tu tu karo? Kê ma ay zor o. Gedeyê tika estê? Gedê mi bi yew ay. Çand gedê tu yê? Çiyar gedê min ê. Çehar gedê tu yê? Çiyar laj min ê. Allah ê tey bo, Allah jî sitar bo. Yew jî wi yo. Ha. O şîrî pîyê xo ez vajî. Çimê ci zengî yê. Ne olay. Şîyo kam? Şu daton xo. Vay. Roj çitur derbas benê? Sima tika tendur kenê, zövna çi kenê? Sövna ma di heywono meywano ra uğraşmış bên. Heywon ma estî, o kadar. O kadar. Nika sima mîrê xo çitur alawenê? Ma mîr xo pê o alawenê. Çi kenê ci? He, ma maya de ken, seb çî nîdeken. Maya jî kenê ci? He. Ma sima socî ser o nêpozenê? Ma sola maya de kenî, ma ser sac iz pocên. Sac de kî pozenê. Ama a tenik a. Ero. A tenik a, en qalin a. Beso destê to de esto. Îyî. Ya da ha. De vinde ha. Biray mi hinî esker de, Bilecikî de, Ehmed, ez zaf der selam ke. Ahmet. Ahmet, ewro to rê zaf selam ame. To rê zaf selam ame. Ma kî dewa sima ra sima rê selam rusneme. Ana parçe non kî, ana parçe non kî. Belka nika, vinde, vinde. Belka nika nona tendurê koto ra sima vîrî, sima ver o ana loqme wen. Oy, afiyet. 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 Cengiz û Ehmed dir zaf selam ke Bilecik de. Key yenê, çi wext qedênenê? Hema bî yo aşmî şî. Bom! Hona teze şîye. Î, wela, hema teze şîye. Allah tey bo. Înşallah xêr weşîye eskerîya xo qedêneno, yeno eve weşên onca keyê xo. Ez biray xo Ramazan ir, ha Adana do, ez zaf der selam ken, lew dom pa. Birarzon xo rî. Her çîyo ke Husên biray xo rî, her çîyo ke berdî min o bira, birarzay min o, hembinê selam ken. Tuka name dewa sima çi bî? Nome ena dew Çukurköy. Çukurköy. He. Çukurköy de verê çim, ame verê çimê mi engurî kabul estê. Engurayî bol a. Bu engura jî bol a. Bol a. Siro engurî de înşallah ma onca yeme. Înşallah, çimon ser. Bereketli bo. Înşallah. Allah bereketê xo kêm nêkero. Ez sima ra xatirê xo wazen. Çimon ser. Hadi, ser çimê sima, weş be. Hadi, xatirê sima. Hadi, o Şelya. Xatirê sima. Hadi, kendine iyi bak. Ana, sîne. Nona germinê de mi, ana nona germinê kî hurêndîya sima ra ve. Afiyet tu. Allah razî bo. Allah razî bo. Allah tabi perpawnê sima de. Doxma yercayî, onca lê ma de na dem de xortê, ciwanê, gencê dew estê, na dem de onca îna de qal keme. Ez îna sifte bidî naskerdene, Semîh, Apo, Hüseyin, Mustafa. Apo. Mi xelat va? Ha. Apo, Hidayet, Semîh, Mustafa. Ha, tamam. Reyna vajî, fina vajî. Mustafa, Hidayet, Semîh, Apo. Doğru ya. Geç. Nebî? Tamam, ez vajî. Nafa raşt vana. Apo, Hidayet, Semîh, Mustafa. Hînî yo. Ma siftê Mustafayî ra dest pê kerîme. Bira Mustafa. Ha. Xo bide naskerdene, ti kum a, çand serrî ya, dew de zamanê şima se derbaz beno? Wela, Mustafa Demir, ma boş boş zaman ma batal, zaman ma şîn, ma batal, îşte newê serre, ma bol boş qehweyî. Nika Mustafa vano ke ma zamanê xo boş boş derbaz keme, ez 19 serrî ya. Zamanê ma qehwe de derbaz beno. Hînî yo? Ê. Pekî, wendiş çin o Mustafa? Wendiş toya ane de ma nîyane. Nika Semîh nas bikerîme. Semîh Gök, ez yanî ena dewet bû, pîl bû. O mi hênet, heta ortaokul mi hênet onay. Lise şu Diyarbakır Eğil mi onay. Lise qedena? Mi lise mezunî. Yo ser ez mi hazırlık ke. Ez reyna ez girmiş sınav nîbû. Yanî üniversite sınavı, nîyo? Girmiş nîbû, yanî mi va zaten çi çîne, bila çi girmişim. Qey in fikirîne? Ya yanî zaten mi hazırlık mi helik da şu dershane, birinci dönem mi şu dershane, mi hîn ca verda. O yin wê ra pey zaten esmar beşin dershane, mi va in gerek nêkin. Zaten mi va yanî yew îcraatêk ma çin. Kanê to eş ma vajîme. Ama ti ziwanê xo ma û pîyê xo ra musa, hînî yo? Ha. Yanî qal kena, qesî kena, ziwanê xo xo vîr ra nêkerdo. Îyî ya. Rind rind. Pekî, mîkrofon dergê îtayî bikerîm. Aw, jû, Hîdayet Demir. Jû meymanê ma Hüseyin newe amo. No kam o? Hüseyin. Serkan. No etî yo? Ne, ne, datmin. Serkan, he, laj datmin. Şima ser. He, Hîdayet nas bikerîme, Hîdayet xo Wela ma dew de. Kar zaten çîne goca. Çira çîno kar? Oça kar do zaten. Yanî, he, karê dewe ma ya. Genelde şin teber xebetîn. Şino kut de xebetîne Hîdayet? Ma şin meca Adana bena, şin teber xebetîn Tunceliye, Bingöl'e. Tunceli? He. Tunceli şiya? Hema tim şin gurbet xebetîn. Ez hema înê asker ameya. Ez er şin asker ama. He, bir çoras roja me. Xer çimo ser. Şima ser. Şima xeyr ome. Derbas kerde. He. Koyt asker biya? Ez Ardahan de ba. Ardahan de biya. He, Ardahan de asker de ba. Çan aşmî, çan mengî askerî kerd? Ez 14 ay vera menda. 14. 14 ez vera menda. Aşmî ki îzna xo gurete. Hem îzin kullanmış nîkerd, aşmî ki ez vera lazım ya. Çirin. He. O. Nika indi wextê zewacî herhalde, askerî. Wextê zewacî de ez şina îş. Şina îş? He. Ez He, xeyr kerme bacım. Allah xeyr Allah razı olsun. Ser ez. Peki, mikrofon de, ha, tu çi van herhalde? Ez er şon Kayseri îş zaten. Ti ewro şona Kayseri. He, şon Kayseri. Allah to da bima bacım. Allah razı olsun. Kar gurê to raşt bêro. Sen ser Allah tim to star kero. Bidime Apo, Apo ma rê ewro tarîxê de qal keno. Abi, navê mi Apo. Ez ina dewid pîl bû, ina dewid yaşamış bû. Ez öğrenci, lîse de ez oneno. Ma şon yaz tatilî, ma şon xur xebat, ma şon xurbetê, ma şon xur xebetînî. Tarîx ina dew eşmar binê qal bek. Ina dew tira von Nîrib. Nîribê Şeynan. Nîrib hot dew a. Nîribê Şeynan, Nîribê Axan. Eynî zaman de ina dew, yanî Nîribê eşîret a. Yanî dew o tira hetanî uca pîr dew ma ya. Dew zaf weş a. Dew zaf rind a. He, ma dew ra zaf hes kin. Ma dewid pîl bî. Yanî memleket ma şîrin o. Allah dahîna şîrin kero babacığım. He. Peki, ezîk zaf zaf teşekkür kena Apo to rê. Ma zaf teşekkür ke, şima xeyr. Allah razî bo. Nika vake vengê Semîhî zaf weş o, ma rê ewro deyrî keno. Hînî yo? Kamcî deyrî vana? Diyar dilê min. Diyar dilê min. Ew dilê min jef bar kirin, yek ji min dizîn wenda kirin. Ew dilê min jef bar kirin, yek ji min dizîn wenda kirin. Yek ber çavêm binax kirin, yek li sokam têxwas kirin, yek ber çavêm binax kirin, yek li sokam têxwas kirin, lê lê dayê, lê lê dayê, ew derdên min dawînayê, çavê min li rêyan mayê, ji kesekê xeber nayê, lê lê dayê, lê lê dayê, ew derdên min dawînayê, çavê min li rêyan mayê, ji kesekê xeber nayê. Yek şewtî bi etunê, yek xwindigêrê lê anê. Yek şewtî bi etunê, yek xwindigêrê lê anê. Yek avitin bin zindanê, yek şandine daw ya dinê, yek avitin bin zindanê, yek şandine daw ya dinê, lê lê dayê, lê lê dayê, ew derdên min dawînayê, çavê min li rêyan mayê, ji kesekê xeber nayê. Lê lê dayê, lê lê dayê, ew derdên min dawînayê, çavê min li rêyan mayê, ji kesekê xeber nayê. Qedîye? Ê. Weş û war be. Ez mi bala xo da ci, Semîh de ez vajî asayîşê profesyonelîyenan, yanî esto, yanî mîkrofon, yanî tepişîyayîş, vatiş, yanî zaf weş o, înî yo? Eyvallah abi. Allah kemanîya vengê to medero. Ez zaf zaf teşekkürê şima kena. Allah kar gurê şima raşt bêro. Allah tim şima star kero. Qayt ya, ane koy ra, ane koy ra rind qayt kir, rind qayt kir, rind bone, rind bone. Çi asen hoca? Çi asen? Kemer kuç o. Kemer kuç o? Ma çik o? Çimê to kor mebo. Hala rind qaytê, îta nêşîyo rê Dêrsimî? Raştikî şîyo rê kowunê Dêrsimî. He, ma? Ya, şîyo kowunê Dêrsimî. Mi bala xo da ci, nîya qayt kerd. Wellahî eynî, eynî zê Dêrsim o. Yanî nîyado xo ma ewk mebî, yanî ma Diyarbekir derime, Xanî derime ama îta kî eynî şîyo rê Dêrsim. Kowunê Dêrsimî, kowunê Tuncelî, raştikî sonere ma raşt va. He. Ma endî ewro kî qefelîme, Heq bo ke. He ya, ma zaf qefelîme ya babo. Araqo ke ma ser ewro nêvinete. Ya ya, ma kemer oncen o çik o. Ha ha, şima zî vînenî, hadi, hadi, oxir bo, oxir bo. Vînenê kî ma vake, oxir bo, sima ra kî xatirê xo wazeme, bimanê rindîye de. Bimanê weşîye de, xatir bi sima. Xatir bi sima.